Na jo. Ii lean dal dat várra njoammil. Juo, dán spealus gal dieđusge muhtun eallit mat sohpet stáloráidui. Dan maid mii leat oahppan lávlut. Dan stáloráiddus, dat lea návdi, bierdna, albbas ja njoammil. Dat lea ain, muhto eai dat dás leat buoidagat, stáloráiddus buoidagat, nirppit, neahti, das lea, mun dieđán gal geatki, muhto dat lea goit sáhpán, mat sáhpánat. Ja dat eai gávdno dán spealus gal. Go mii gal fertet oktii, oi, dál juste. Mii leimmet, gos mii leimmet. Gii dan muitá. Dáppe mii, gos bohccot. Die lea, geahča duol, geahča dál, gea. Die lea hirbmat heargi, die lea. Gal čoarvvit leat. Dat gal čuoggasa, olu ii čuoggas. Dat olu nakkas kerroman. Báhčit ovtta ruiggu ovdal dasa lassin. Dat jámii ruigu. Gea, mii dieppe lea. Albbas. Dá lea albbas, gea. Dárbbašit go mii albasa? Albasa han mii dárbbašit, nie. Dan min hommegii. Na, dárbbašan dan vuoiŋŋa váldit. Juo. De mis, dat mii álgit čohkkelit dan min sáhpánráiddu. Ja mii diehtit, ahte gea, na, mat dasa, gea. Dán spealus láve dalle bierdna ja boazu liikot servvoštallat. Die dat leaba. Vaikko ságastallat guovttá leat. Bierdna go geahččá olggos, mun gullen, die lea luksa geahččá. Árvidan mii dalle, gosa láhtu vel. Árvidan boazu jearrá: Makkár guohtun doppe lea lullelis? Ieš dieđus gal dás dat geahččá, dalle jieŋa njoallu veaháš gaskka váinit. Go buorre máhku otná čázis. Boazu lohká: jahaa, na lea buorre diehtit. Diekkár dat lea albma speallu. Ii leat bierdna alla, mii sáhttit baŋkkorit. Dat oinnii mu. Juo. Oažžu mannat, ii daga mihkkege. Gos dat duot guovttis leaba? Leaba ain doppe. Juo. Doppe dat leaba. De bierdna havssii mu, dainna dat manai. Čohkket veahá ruđaid dan hommegii. Olu gal máksá, 3000. Mun sáhtán nu dahkat, seastit. Válddán dan maŋŋel. Nie. Dies mat 3000 ruvnno. Dat mus gal álgá gártat ruhta. Duol lea. Vasar deavde bisluor. Dat lea sihke hávlár ja dábálaš bissu. Dál mus albbas, vai mun dal mu sáhpánráiddu min dahkat. Ja dás njeallje ealli mat sohpet sáhpánráidui. Dás ii leat sáhpán, ii leat sáhpán ja buoidagat ja dat nirpi ja dakkár. Muhto dás návdi, bierdna, njoammil ja albbas. Gal dat. Diesa mun jo. Dáppe leat njoammilat. Dat mii viežžat njoammila, de mii sáhttit juobe dan min sáhpánráiddu ceggestit. Mii geargat dainna nierat. Gal galget leat njoammilat doppe. Viđa, beal gaskabeaivvi rádjái. Jo, na dego. Geahča dál, gea. Dá lea njoammil. Na jo. Ii lean dal dat várra njoammil. Ii lean dal dat váttis, muhto dat njoammilbivdu? Dál lea gul ruohtta. Oja. Mii geahččalit sáloŋŋain goddit biertna. Ai, dat lei juste go mii dainna. Dainna go galgá báhčit sáloŋŋain. Ii lean guoddalit. Gal njoammil. Njoammil darvánii, nie, jo. Okei. Jep, de. Mun goddán ovtta njoammila. De. Sáhttit váldit guokte njoammila. Nie. Dál, ges dál. Dása mis áiddo sáhttit cegget. Jus min álgit dás, dál dása bidjat, na. Gos min de duol. Nie. Diesa mis sáhttit min. Ekkare bitnás dása, oahppagat diekkár mii. Dál ge, jo, de mis albbas. Go min albasa bidjan, nie. Dása mis, dahkat mis dása mihkkege. Ná, de, jo. Nie, ja dása mis galgá bierdna. De! Oja, na dat min. Jo, ja man aga, ja mis diesa sáhttit bidjat njoammila, ge vuordde veahá, saved. Diel. Duoruŋŋa, jo. Dál de, olbmot. Dál ale mis dál lei alde sáhpánráidu. Bidjat vel duosa nuppi, ge ole gos dal lei. Dál ge. Dál mis lea, min sáhpánráidu álgá. Ge ale bierdna ná, de albbas ja mis guokte njoammila. Jo, ja dál mii fertet vel govvet. Mii beassat lávlut: Lávus orrut buollašis, vuordit juovlaruohta. Leago liiko go mun lávllan, hä? Vuordde veahá, mii dahkat ná. Mii dat namma lea, Stáluráidu, min geahččat. Sugar, Sugar, Sugar. Go ain boahtá Sugar, Sugar, jus mii ohcat YouTube. Dál. Vuordit juovlaruohta. Nu lea namma, just. Tidal. Dat gávdno Tidalis, muhto ii gávdno, Tidalis gávdno. Muhto ges gullan dat Tidal lea? He? Gii nu dii mii bidjan Tidalii? Apples dat gal gávdno. Muhto Spotify dat ii gávdno. Vuordit juovlaruohta, mii geahčestit Spotify. De mun gal viertten diehko rahpat Spotify. Vuordit. Dáppe gávdno, muhto dat lea Alit Boazu mii lea dahkan dan. Dat ii leat nu buorre. Dan ii gánnát guldalitge. Die mii gávdno ovdal. Dat lea light. Dat budget, dat go meinen, dat budget homma. Alit Boazu, mii ahte Alit Boazu bidjat. Dat oaidná nu heittot. Ii, mii dat go mun meinen. Just. Ii. Dat galgá leahkit originála, muhto dat ii mana. Gal dat ferte dohkket go mun ieš lávllan. Dan go Alit Boazu, dan min go eat guldal. Vaikko mii livččii. Na mun lávllan, válddán ovtta nusko ja lávllan ieš. Vuordde, vuordde. De, dat mun lean fas ruovttoluotta dáppe. Juo. Otná sponsor, dat lea Munkholm. Dat ii ges vuola gándola hieret. Muhto dat lea Munkholm juovlavuola. Ja mis dál lea min sáhpánráidu, dál lea min jo nuvtton ja Munkholm juovlavuola ja nusko. Olu, olu giitu, Munkholm, go dahká juovlavuola. Ja min lávllastit. De dál dehálaš, juo, go min, min, min sáhpánráiddo vel orron dás. Lávos orrut buollašis vuordit juovlaruohta. Ello guhttolahkosis dál lea ráiddoin bohta. Almmis čuovga mánnu ja duhát girkes nástá čárahkket. Muoraid čuollat. Guhte manná. Gielda muitáge, guhte leigge. Muoraid čuollat. Na, na, dál vuordit juovlaruohta, luoddo vearkko láhtuohtaid, dál lea ráiddoin bohta, almmis čuovga mánnu, ja duhát girkes nástá čárahkket. Unnimus sáhpán, stuorámus bierdna, vuordit juovlaruohta, guhte dál leige. In mun sáhte muitit. Gal dat lea buorre. Mun lean goit mánáiguin hirbmat dan lávlon dál juovllaid áiggi. Lávlon dan 10 geardde beaivái. Ja vaikko lean go lávlon, in mun goit muitte liikká ge. Nie de. Ja dat gii jurddaša ja hálida diehtit: Munkholm, das ii leat alkohola.